Halleluiah. Halleluiah. I hat man hi lo inah, i siam man zong hi lo inah, zani takinah i vekpi in Topan hong lumsak inah, hun man taka hong phong a, a temple a ngak kik theih dinah biakbuk ciang dong tonpih a vanglian Jesu Pasian tawh lungdam thu i ko hi. Halleluiah. Halleluiah. Khatvei khut beng a Topa phat khawm dih ni. Praise the Lord. Halleluiah. I Lai Siangtho i lut ma inah zani pen thangah lua, hitakah thunget zong honkhat kipha inah thunget bel man bai in, ciang inah pakbawl ding nusiam boih, mawtaw zam lua tawm khat ci ngak. Tua ciang inn tung kei bang papi phuai, kei phuai pen papi phuai, ka form pen na hoih lo, Italy, Italy kigelh sensan inah. Tua le kei zong lap nuam lua tai. Ka uniform mangngilh leuleu. Tua ciang ka uniform la a kileh kik. Tua pan leikui liang, leiphuai liang bak ka tai le tualpi ka tun takte ka lawmte na pham ta e. Phamna kulsing na zal ta mawk inah, ciangah ka kankan leh, oh, suhbuh i ngah hi cih za kai ve. Zani pen ko letsong ka ngah lo hang, oh, suhbuh a ngah hi hong e. Amen. Khale tuninah i Lai Siangtho ah i lut dinga, i Lai Siangtho sim dinah Timote nihna a lian 2 a neu 19. Timote Lai Siangtho nihna a lian 2 a neu 19 sim ding hiang. Ahi zongin Pasian in a phuhsa sutpi kilok zo ngei lo ding hi. Tua sutpi tungah, Topa in ama mi kua teng hiam cih thei hi, cihna le Topa tawh kipawl ing a ci peuhmah in mawhna sukha lo ding hi cihna na kigelh hi. I thulu dinginah a kilok zo lo sutpi beel in, a kilok zo lo sutpi beel in Topa mah kun ni. Halleluiah. Halleluiah. Topa tuni in nuntakna cintakna khat zong a nei lo Topa, na nasempa pulpit nong luahsak hi. Tun tu lianin maw Topa na nasempa hong dinpih inla, ka Pasian a gingkhia dingte Topa na mansa thau nilh in. Ka leite lok inla ka kam na thute hong koih inla, ka nuntakna ka pumpi taksa Topa hong hahsiang inla, na kha vangliatnate tawh Topa hong tuam ngiat ta in. Ka gen ding uh Topa zaksasa zong hi a, a kigengensa zong hi. Himah le Topa a thakin zak ngei lo le nek ngei lo bangin an lim bangin Topa limsak a, khuaizu bang khumsak a, sathau nong nilhsak nin hehpihna kong ngen hi. Nangman na zia bangah Topa na nasempa nong zat ding lungkulin a nungta min malpha bel na Jesu na min tawh thu kong ngen hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuninah nakpi tak hun manpha i zanga, i pakam ngaihte, i nugote nupa a kiten zawh kum 50 le kum 3 bang hinah. Tua ciah i pakam ngaih i kum ahi a pei a leitung pian kum, kum 70 le kum 3 bang hinah. Tuninah Golden Jubilee le Diamond Jubilee si a kopin gawm tuah thei a pawi i kham ni ni thupi takinah pulpit keimah ngiat hi zong ka luahkhak pen ka lungdamna lian mahmah hi. Halleluiah. Tunin pawi hong kham, zuli pawi hong kham, nupa kopte khansauna cidamna a tua tate kum tampi tak oplum theihna thupha zong Jesu Pasian piaksak ta hen. Halleluiah. Khut beng a tawh kipsak dih ni. Halleluiah. Hale tunin i Lai Siangtho lut pah dih hiang. A kilok zo lo sutpi beel in ci hi. Denai tangsimna bang ci, ahi zongin Pasian in a phuhsa sutpi kuaman lok zo lo ding ci. Tua a kilok zo lo sutpi bang hanga belh kul, bangci banga beel ding cih nakpi tak kikum ding hiang. Luka lian 6 neu 47 sim ciangin, ka kiangah hong pai a ka thuhilhna za in a zui khempeuh pen kua tawh kibang hiam cihleh suang tungah inn lamin a khuam kua ding suang sung thukpi tak to in a phutpa tawh kibang hi ci. Amen. Amen. Tuninah leitung inn lam bang ahi kei a, leitung inn lamna tunin suang, suangpi, suang deihtakinah khuatsukinah tua munah khuambul phut ding cih ahi. A hiang tunin thukhong tate kha lamah i gennop thu in bang hiam cihleh tunin thukhong tate nah Jesu Pasian khat hihna thute tawh, Jesu mina tuiphumna thute tawh, Pentecost ni a kipia Kha Siangtho le kam tuam paunate tawh tunin a kilok zo lo sutpi beel ding hiang. Halleluiah. Halleluiah. Tunin sutpi i belh tak ciangin amah pen kip ngiatngiat, kho ngiatngiat, a nungta Jesu Pasian ahih manin tunin i belh sutpi in nang le kei pen hong tavaisak lo ding hi. Amen. A telsiam ni Zion tate Topan hong pia ta hen. Halleluiah. Tuninah Malaysia lam pan zong kha lamah a veng a zatkuat khawng hong makaih ngei hiah sanggampa maw? Pa Gin Thang zong ka muh man ka lungdam a, ken haih ta inah aman hong na tel lai mahmah hi. Siapa, i kikhawt lai khawng ken mangngilh lo hi hong ci inah Malaysia veng bang zia hiam maw, khat ka gospel paina lam hong lak a tapa hi e. Amen. A samte na duang sau inah na hoih hiuhiau inah ken haih ta kai ve. Tuninah ka kimuh kikna uh pen a namtui munah hong kimusak maw kai ve. Halleluiah. Tua mah tuninah hih a kilok zo lo sutpi i belhna mun santakah tuninah hih lai munah bang gen hiam cih leh, tua suangpi a laizang khuat inah tua lai-ah khuam a phut mipa pen guah zu inah tuite a khan ciang zong tua suang sungah khuampi nakpi tak phutin tua munah kilam ahih maninah guahte zu-in ah tuicimte tungin a kilok hang tua suangpi pen kilok zo loin kip ngiat hi ci hi. Praise the Lord. Halleluiah. Thumanna le thutakna tawh, cihtaknate tawh, khauhtakin lungkiat theih lohnate tawh thukhungte le sutpi a belh dingin ah Zion tate Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Hong tai zatzat ding hing. Tuni hun nih kisuang sawn cih pen mangngilh het lo hi. Amen. Nakpi takin ah lengto zetzet ding hi hang. Mate 16:18, ken kong gen inah nang pen suangneu a cihnopna Peter na hi hi. Hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding a, sihna nangawn in zo zo lo ding hi. Halleluiah. Tuninah suangpi tungah a i kilam kei leh sutpi pen kibel thei lo ahi. Tua mah tuninah hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding. Nang pen suangneu a cihnopna Peter na hi hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tuninah mihingte suangpi khat zong om lo inah eite pen suangneu ciuciau. Suangneu ciuciau tek bek i hi hi. Suangpi ahih leh Jesu suangpi bek om a, Jesu suangpi tua sutpi a belkhawm dingin ah Zion tate Jesu min tawh a kizawn i hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni thungaih nuam ka sa hi cih khat le khat na ki-high five sin vua, na kicibai sin vua. Amen, amen. Ko zong na kicibai dih ding uh ngai. Praise the Lord. Halleluiah. Khut beng khawm ni. Halleluiah. Halleluiah. Nuam mahmah sa mei, tuni kei bang angtang mahmah, ka sut neih khempeuh lo pan a hoih penpen. Hing dildial, eng sitset, ngaihbang mahmah tawh kizem. Ka lawmnu bangin khatvei hong nam nuam sing cin napkhuat a pia nai lo kai ve. Amen. Tuninah Pasian buk i zot cianginah a etlawm penpen tawh, a hoih penpen tawh i kisep pen Jesu sutpi i belhna hi maw kai ve. Halleluiah. Kiloklok tala kuaman a lawh zo lo sutpi i belh tak cianginah a hoih pen tawh kizemin, a namtui bek kizemin, i samte hiatin, dialpakte khimin, tunin biakbuk i zot tak ciangin sutpi a bel, a kilok zo lo sutpi i belhna hi cih Jesu min i pulak ngiat hi. Amen. Halleluiah. Mate 19, vantung ki-ukna sung lut nading tawhtang nang tungah kong ap hi. Hih leitungah na phelte vantungah kiphel ding a, lei-ah na hente vanah kihen ding ci hi. Tua mah tuninah Peter tungah tuninah Topa hih daninah kam na hilhinah kam na gen ahi hi. Tua mah tuninah Late 121, tang 4 sim ciangin, en un, Israel a kempa lusu lo a zong ihmu lo hi ci. En un, Israel a kempa lusu ngei lo a zong ihmu lo. Tua a kilok zo lo sutpi Jesu pen ihmu lo ci vaw. Zong lusu ngei lo ci vaw. U le nau, lei pan a piang nang le kei, hih leitang pan a kisamsia leitang pan a piang nang le kei, nu gilpi um tawna a piang nang le kei, khatvei biakpiakna i bawlkal nangawn kilusu thei zel, Jesu kilusuk san thei zel lai ahi. Ahi hang nang le kei i belhin pen zong lusu ngei lo, zong ihmu ngei lo ci mawk hi. Ihmu ngei lo a, lusu ngei lo Jesu Pasian in na mitnauta bangin nang hong vil hen la, hong cing tawntung ta hen. Khut beng khawm ni, praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. U le nau, Zion tuang lam a zui nang le kei in, leitung lam a gen ding bangmah i nei kei. Leitung lam a kiselpih ding zong nei kei. Ahi hang ka gen nop thu in maw, tuni in a kilok zo lo sutpi a bel mite, tuni in khansauna tawh a tonkhawm thupha a pia hi mawk ahi ve. I pagam ngaite, nugote ngaihsun dih un. A kilok zo sutpi bel ahih manin amaute khansauna pia in, aw, Golden Jubilee, Diamond Jubilee a kop a gawm tua pawi a kham zosak Topa min thang ta hen. Khut beng kik ni, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Tua hi, ute naute, thuman thutak i zuihna ah khansauna tawh a tonkhawm hi vaw. Lungnopna tawh a tonkhawm, vaihawm siamna tawh a tonkhawm, innkuan nupa kilemna tawh a tonkhawm hi vaw. Halleluiah. Halleluiah. I kikholkhopte cimtak lo dih hiang, nuamsa semsem dih hiang, kha mite, Zion tate kikheng lah ngaungau dingin ngaihbanna, zawlmit hoihna zong Jesu Pasian hong pia ngiat ta hen. Khut beng khawm kik ni, praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tua Simon Peter tungah Topan bang ci? Leitung a na phelte van ah kiphel ding a, leitung a na hente vantung ah kihen ding, ci ahi. Nang tungah vantung kongkhak a na tawhtang kong ap ci. Bangci ap ahia? Tua a tawhtang koi pan a hong hong? Pentecost ni-in ah, aw, Jesu bia tuiphumnate tawh hong hong a, tua ni a kipan hong paito, hong paito. Tuni dong nang nuntakna le kei nuntakna dong hong tung pan ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Nakpi tak thangah in. John a lian 8, neu 24. Jesu in tanglai Pasian ahi hi. Abraham pianma in ka om khin hi. Na khempeuh a uk thupha a ngah tawntung Pasian ahi hi, ci mawk hi. Abraham pianma a om khin pa hi zen hi. Tua mah tuni-in ah tanglai Pasian, Abraham pianma a om khin pa tawh a kizom, na khempeuh a uk thupha a ngah tawntung Pasian tawh a kizom. Isaiah lian 9, neu 6-ah tawntungpa nopsakna kumpi na kici hi. Tua tawntungpa nopsakna kumpipa tawh a kizom nang le kei in tuni-in a hunhun in nopna tawh hong zem in. Tuni Jubilee pawikham ni ngaihsun lehang, i kipat cil in ah, Pearl Jubilee kum 30 tawh kipan a, tun Topan i level hong khan toto in ah, golden ah, diamond ah hong lamto hi vaw. Halleluiah. Nisim a sanna lam ka kahto hi. Kei tupna a sang zaw na hi. Khut beng ni, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Mite in a hai bangmah thei lo, aw, thu ngaihsun thei lo sa mah taleh, a taktakin eite lungtup in, eite ngimna in, a sanna lam, kham khuapi tual nuam, van kongpi ah cik teh ka mual ka suah tam, ci-a eite in tua lunggulhna tawh upna tawh a kalsuan, upna tawh biakna pia Zion tate hi hi. Praise the Lord. Zion ta tungah nopna pha, khansauna thupha hong tung ta hen. Khut beng khawm kik ni, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Thangah, ciktakin thangah i ngei. Korin masa lian 8, a neu 6-ah, eite a kipan na khempeuh a pianna Jesu Khrist khat bek i nei hi, ci. Eite a kipan na khempeuh a pianna Jesu Khrist khat bek, ci leh, bek, khat bek i cih mawk pen thum suak thei lo a, nih zong suak thei lo a, sawm zong suak thei lo a. Tua mah tuni-in ah, K-H-A-T khat, B-E-K bek, khat bek hi. Halleluiah. I vekpi in khat bek hi ci khawm dih ni. Khat, nih, thum, khat bek hi. Nuam veve sa. Eite a kipan na khempeuh a pianna ci. Ka pa pianna pana sim hi tuan lo. Kei pianna pana sim hi tuan lo. Nang pianna pana pi ciang kiteh zong hi lo. Eite a kipan na khempeuh a pianna ci. Halleluiah. Na khempeuh, a khempeuh a pianna ahi ve. Again. A taktakin leitung mihingte in pen a khempeuh piak haksa sa. A khempeuh hi vaw i sik lah. A khempeuh mahmah hi vaw i valh lah pen. A hang tuni-in na khempeuh a pianna Jesu Khrist khat bek na hi ci. Halleluiah. John a lian 8, neu 23-ah, Jesu in note pen nuai lam mi na hi uh a, kei pen tung lam mi ka hi ci. Eite pen nuai lam mi hong ci-in ah, amah pen tung lam mi hi-in ah, i level a kibang thei vet lo. Ei pen nuai lam mi, lungkim kei leh zong lu a pei a sing balbal pawl. Khat veivei te mi khawng zong samsia gawp. Tui khawng buam in phih gawp. Tua bang dana i nuntakna a setsol na mi ve. Ei nuai lam mi, amah pen tung lam mi. Amen. Halleluiah. Tung lam mi tawh a kipawl nang le kei, i kampau ah siangtho in, i gamtat ah siangtho in, i gamtat luhek ah man taka a sawitai lo a, kidemna kungdo a taitan zo tanu tapa hi dingin Jesu Pasian thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Johan a lian 10, 27. Keima tute'n ka aw za in thei uh ahih manin kei hong zui uh hi. Keima tute'n ka aw za in hong thei uh ahih manin kei hong zui uh hi. Amen. Amen. Tuni-in a Zion tate'n ama aw i za takpi mah hiam? Amah keimah a kicipa pen i tel takpi mah hiam? Jesu in kei ka tute'n, keima tute'n ka aw za in hong theitel mahmah uh ahih manin midang zui loin kei hong zui ci hi. Amen. Halleluiah. Jesu nungzuihna ah tampi vei i muktu ngei khin ding ka um a, tampi vei haksatna tuak khin ngei ka ki-um hi. Ahih hang tuni dongin amah tawh kizopna laigil ah vei-ah tak-ah puk theina so tampi kisiat om mah taleh, nang le kei kipak khuang kho a thupha hong pia Jesu Pasian a min thang ngiat ta hen. Khut beng kik ni. Praise the Lord. Halleluiah. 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 Johan a lian 10, tang 1 ah Jesu in tukulh kong lut loin, tukulh kongpi ah lut loin mundang pan kah-in a lut mite pen guta buluh ahi ci. Tukulh kongpi khat bek om hi. A cing zong khat bek hi. Tukulh kongpi ah lut loin paden khawng pan a kah a, phaitam kawm hek lam pan a lut om a leh tua mi pen guta buluh ahi hi ci. Guktakna tawh kipelh dingin Zion tate Topa'n a thak a hopih ta hen. Kongpi man ah sungtang pusuak dingin nang le kei Topa'n thupha hong pia kik ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tha ngah mahmah ing ei. Korin masa lian 8, tang 6. Eite a kipan, eite a dingin Pasian khat bek, Pa khat bek om hi. Amah a dingin i nuntakna pa, na khempeuh a piangsak pa ahi hi. Eite tawh nuntakna a hong pia, na khempeuh a piangsak Topa Jesu Khrist khat bek i nei hi. Tuni-in ah to dang tiah, tuni-in ah kun kha lo a, khat bek Jesu Pasian mai-ah a kun dingin ah nakpi takin ah tha i kipia nuam hi. Sawltak a lian 4, a neu 12. Bang hang hiam cih leh eite in hotkhiatna i ngah theih nadingin leitung khempeuh ah Pasian in hong piak min dang khat zong om lo hi. Halleluiah. Min dang i zonzon hang, buhphuai sia bang lel a, a kipawl tawm, a kikhiak tawm, a kilam tawm hi lel a, buhphuai siat a bang hi lel hi. A min pen khat bek om a, hih takah bang ci, Mate lian 1, neu 25 ah, ahi zongin tua tapa a suah hun dongin a zi luppih lo a, a suah ciangin a min dingin Jesu a phuak hi. Halleluiah. Lei le van kikal ah min tampi tak a kiphuak tawm om hangin ah, eite pianna, eite gupna hong pia ding pen tua min khat bek om in ah, Mate lian 1, 25 ah, tua tapa a suah hun dongin a zi luppih lo a, a suah hun ciang a min ding Jesu a phuak hi. Tua i hotkhiatna min in Jesu ahi hi. Khut beng ni. Halleluiah. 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 Tha ngah mahmah ing. Timoti nihna a lian 3, neu 17. Lai Siangtho pen Pasian lamlahna tawh a hong kipia hi a, thuman thutak hilh nading, a khialte tai nading, a man lote a manin puahphat nading, a manin a nuntak theih nading, thuhilh nadingin a manpha mahmah ahi hi. Tuni-in ah thu a mangpho, a phengphe pian i muh leh, ahih kei leh thukhun panin ah tawtawlh pian i sak leh, hih Timoti nihna a lian 3, 17 dungzui-in kipat ta a, hang takin ah a kithuhilh ngam Zion tate hi dingin ah Topa'n a thakin hong hopih kik ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Hihte khempeuh i zuih leh, i thukhun le i thulu le i thubulphuh om bangin ah a kilok zo lo, sutpi a beel thei ding i hi hi. Topa'n i genna khempeuh thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei le, lungdam ei le.